Hai teman-teman, perkenalkan, nama saya Deardo. Sekarang giliran kamu. Hai teman-teman, perkenalkan, nama saya Dearlo. Deardo, kamu belum tidur kan? Boleh aku duduk di sampingmu? Boleh dong, Dearlo. Mari sini, duduk di samping aku. Cas. Tumben kamu mau main-main ke kamarku, Dearlo. Ada apa gerangan? Iya nih, Deardo. Nggak bisa tidur aku, bingung nih entah kenapa. Biasani podas do ho modom, Dearlo. Nah, daripada bingung, bagaimana kalau kita main tebak-tebakan? Wah, ide bagus itu, Deardo. Ayo. Jadi, bani sada panorang, adong ma sada garama mangidah bahat bona ni tobu. Sonon ma nini garama ai. Pung, bangku tobumu sakambona da? Ijawab ompung ai, lang. Ya, nini garama ai ma, age boli hanami pe. Ijawab ompung ai homa, lang. Jadi marpikir ma garama ai. Sonaha ma carani ase ibere ompung on tobu ai? Tapi, ompung on pitah manjawab hata lang dassa, age atap aha pe sungkunan. Jadi, sonaha ma carani ase ibere ompung ai tobu sakambona bani garama ai? Ayo, jawab, Dearlo. Ihatahon garama ai bani ompung ai. Pung, bangku tobumu sakambona. Tapi ijawab ompung ai, lang. Age boli hanami pe. Tapi tong ijawab ompung ai, lang. Jadi, sonaha ma carani ase ibere ompung ai tobuni kan? Ai do kan? Mase tertawa ho, Dearlo? Jawab ma. Lang dong na lebih gampang teka-tekimu? Susah tu on ijawab. Nakkan ai gampang nimu. Jadi, domma nyerah ho, Dearlo? Iya, nyerah aku. Halani ompung ai pitah manjawab lang. Lang marah ham, Pung, ibuat nami tobumu on? Pasti jawaban ompung ai lang. Nai homa tene. Lang marah ham, Pung, ibuat nami tobumu? Pasti jawab ompung ai lang. Asik, asik, asik. Jadi sekarang giliran aku ngasih teka-teki. Isayat lang marmudar, anggo ingatngati jadi marmudar. Aha ma ai? Gampang. Halak na mardatu. Salah. Jawabanni ompung-ompung na marsutil. Anggo mardalani han Pekanbaru hu Simarjarunjung, ija ma lohean ho? Loheanni i boltok. Asik, asik, asik. On dong lakon teka-teki. Jawab da. Aha ma na mambaen Jakarta banjir? Domma musibah ai. Salah. Na mambaen Jakarta banjir, ai ma aek. Mase babi asal lao mardalan unduk lalap? Maila ia halani mamakni babi. Asik, asik, asik. Anggo dong horbo mangkawah hu timur, dompak ja ma ihurni? Dompak barat ma. Salah. Domma jelas dompak toru ihurni. Asik, asik, asik. Partiga-tiga aha ma na laku manang so laku sai tong bois tiga-tigani? Partiga-tiga rombengan. Jawabanni, partiga-tiga es batu. Naheni tolu, matani sada. Aha ma ai? Hantu. Salah. Jawabanni, lampu merah. Siap mangan, roh ma si ganjang obuk. Aha ma ai? Sapu. Asik, asik, asik. Benar sekali. Ini teka-teki terakhir ya. Oke, aku pasti bisa jawab. Yang susah kau buat teka-tekinya. Oke, di Simalungun banyak jeruk yang enak-enak. Jika Anda orang bijak, ikan, ikan apa yang matanya banyak? Jawabannya pasti mata ikan. Salah. Terus apa jawabannya? Ikan yang matanya banyak itu adalah ikan teri sekilo.